नमस्कार डॉक्टर साहब। नमस्कार। अउर हो बिगाड़ू, का हाल? बढ़िया है। अउ बढ़िया काउ है, यही लड़का के तबीयत नाहीं ठीक है। का भो, का हो? यही सिनवा में एके दर्द है। सीने में दर्द है? हाँ। कै दिन से भैया? कल्हियाँ संझा से डॉक्टर। अच्छा, त कहूँ ऐसा त नाहीं होइ, कौनो लड़की उड़की से बतवात रहा होइ, त लड़किया छोड़ दीस होइ, त उहे जियरा धकधकात होइ, दर्द होइ। ऐसा कोनो बात हो तो बता दियो। तो डॉक्टर क्या लेके आयो कि छेना रखिया? बकचोदी का बतवात हो यार हाँ? यार, जबान संभार के कइ दो बात करे भाई यार, जब हम जानब ना तो रोग के दवाई कैसे दिया? लड़िका हो, लड़िका झट बताओ, जैसे जौन पूछा थैं बताओ। तब अब सिनवा पिरात है तो ओहमा माल कहाँ से आइ गै भाई? भाई, हमें जर तक जाए परी, जर तक, तब तो हम दवाई दइ पाइ। सही है, बिल्कुल फिट कहे हो। तब? अब ऐसे अंचक पंचक दे देबो, आरामे न होई। असल मइहाँ जब लड़कवे बतवात हैं लड़कियन से काफी दिन से, अउर लड़कियाँ दुसरे लड़का से फंस जात हीं, तब फोन फड़क्का आवत नाहीं है, मिलाई है त हरामी कुत्ता कहि है, तब ऊ जियरा जब ओलरा थे रतियन, तब धकधकात है वो सोच के, त वह वजह से हल्का पीरा हो जात। हाँ, सही कहो। ई चीज अगर हो तो बताओ, ओकर हम दवाई दी भाई। अइसन कोनो बात तो ना है? नाहीं, ऊ कुल कुछो ना है भाई। हाँ। वैसे अपने पिरात है ना? वैसे, हाँ। और कोनो दिक्कत? ना, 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 ना। ये चोरी चुप्पा हम दवाई ना दे पाए भाई, खोल के बताओ। कुछ कही? चलो मान, हाँ? मान लियो यार, है वह बतिया, दे दो तो। अरे यार, तो हम मान के कैसे दवाई दइ दिया, पर कौनो अंचा पंचा हो जाए तो? बात का मान लिया? अब का मान लिया, का जान ले, हम बतवात रहेनु, छोड़ दिस, हमैं धोखा दी, वही पिरात है सीना बस। अरे तो शादी ब्याह करे के साले, तोहाँ कैसे बतवा रहे हो? एक मिली रही। कहाँ खोए? वह वइसी दक्षिण टोला क। अरे तब तोहरे नाहीं लाज लागत साले। हे राज। फेंके कौन दवाई मिलत है? लड़का जवान है, ना मारो, नाई कहूँ जाई, जहर माहुर खाइ ली तो तू पछताबो। अरे डॉक्टर भाई, हम अनजत्ते हैं, कोई आइ जाए, उत्तिम मध्यम कइ दी शादी एकै। हाँ। अब ये तब्बे गला जात है, देखा ना, हड्डी हड्डी है। वो तो है। चार पाँच भैंस लागत हीं, दूध दही कमी नाहीं रहत है। मगर देखो, वस रोग हो तब तो देहिया रहा, एकरे लबेरिया होइ गया। हाँ। हाँ, तो ओकर स्पेशल दवाई करे परी भैया, तब ऊ ठिकाई, नहीं वस नाहीं ठिकाई। तब दियो दवइया कोनो मेरा आराम करे। नाहीं तो यम्मा ओकर दवाई वस ना है, कोनो खुराक कु थोड़ी कि दे दी ठिकाइ जी। तब का दी फिर? ये देसी दवाई करे परी। देसी दवाई? तब दवाई यस है कि एका संझा सुबेरे गदहा के बैटरी चुसावे परी। नाहीं बप्पा, हम ओका कुल ना चूसब उसब, हाँ। गदहा के बैटरी? हाँ। तो गदहा के बैटरी कहाँ होत है? गदहा के बैटरी हुआ थै, जब हुआँ जाबो ओकरे हियाँ, कहबो ही तब ऊ दी जोन राखे। अच्छा। कहे दियो संझा सुबेरे तीन टाइम चुसाइ दिया करे, बस ठिकाई। हम एक टाइम ना चूसब, तीन टाइम क तो बहुत दूर बात है। हाँ, हुआ। तो ये जैसे मेडिकल पर ना मिली? मेडिकल पर ना आए भैया, काहे से ओका रक्खब उचित नाहीं परत है ना। तब उहो एक ठो परपंच बतायो, कहाँ जाई हम गदहा हेरै? हेरै जाओ, भट्ठा चला जाओ ना, जौन कुल राखे रहत, ईंटवा ढोवत है, वहीं कुल मिल जाई। हम नाहीं बप्पा, कहीं हम मर जावे, लेकिन चूसब ना हम ओका। अरे गदहा नाहीं तो खच्चड़वा मिल जाए, उन्हों काम चल जाई। हाँ। हाँ, जौन कुल ढोवत ईंटवा। अब भैया चूसे परी, अगर नाहीं चुसबो तो जबरदस्ती चुसाई, पहले कि फायदा होइ जाए, तू ठिकाए जाओ। अच्छा डॉक्टर, ई बताओ जाए। ई बताओ डॉक्टर कि यही सोचन है कि मार्च अप्रैल लौं शादी कइली, तो ये ना ससुर ठिकाई है, तो शादी क्या करी? अच्छा, वो सब हम चूसत जैसा सुनी, अगर चूसे मइहाँ ननखार लगी या कुछ, तो हल्का सा मध लगाइ लिहे। हाँ, मिठास होइ जाई। हाँ। तकलीफ नहीं पड़ी। तकलीफ नहीं परी। जैसे चलो हम चूसक तैयार हन। हाँ। जैसे डॉक्टर जी हम तैयार हन, लेकिन ई बतावा जाए, मोट तो ना होत है? अरे बैटरी टार्चो नाहीं देखो सऊदी वाली यार। हाँ। जब वो मेडिकल में बिका था, तो मोट रही जाए। ई सार काउ समझा थै। चूतिया ससुर नहीं के। अरे बिगाड़ू भाई, गलत समझ गवा। हम ई कहन है कि जौन गदहवे राखे है, चरावे जाथे रतिया माँ, टार्चो बारत है हथवा में, ऊ टार्चो क बात है। तब चूतिया। सन बात है सार। तब तो का हम चूसक तैयार हैं डॉक्टर। तब सारे हम तो काम कहीं नहीं करे। चूतिया कहूँ के। जैसे हथवा पकड़े रहत है, हाँ, टार्चो। हाँ। तो जे गदहा चरावत है, उनके हथों मा जादू होत है, तो ननखार यसे लागी, हथों मा पसीना छूटत है, तो ननखार लाग सकत है, ये वजह से मधा लगावे कहन भाई। हाँ। वाह, तब का, तब और तो कोनो दवाई हो बताए देते हैं, मोटाए जाए भाई। मोटाए वाला? हाँ। मोटाए वाला दवाई तो है हमरे लगे। तब दे दियो। खाए वाला ना देते। तब का पिए वाला? वह यही मेर बताऊ तो कोनो दूसरी। चुसई वाला? चूसे वाला। चूसे वाला हरदम ना आए भाई, वो अलग-अलग ट्रीटमेंट होत है भाई। अपने हिसाब से तू दियो डॉक्टर वही। देसी वाला ठीक रहत हो। हाँ? नाहीं, देसी नाहीं कुछ। अरे भाई, तो कुछ हमहूँ क तो देखे परी ना, हमार कौन फायदा होई? सही है। भाई, बतौनी ओकर पैसा दिएक परी भाई। ठिकाए जाए तब। तू दियो दवइया, हम दिया पैसा। मोटाए वाला एका संझा सुबेरे हाथी के गोबर मइहाँ मिलाए के, और दुइ टाइम खाए लिया करी। फिर एक बवाल पालेव डॉक्टर, अब कहाँ जाई हाथी क हेरे? अरे सुनबो बिगाड़ू भैया। हाँ। चला जाओ टिकरी जंगल। हाँ। वहीं एक महावत है। हाँ। ऊ राखे है। हाँ। ओकरे हियाँ चला जाओ, कहूँ शादी वादी माँ बाँधे होइ अगर, ऐसे आए नजदीकी में पता लगायो। हाँ। और तू कटोरा लेके पिछवा दौड़ा रहे, जैसे हग्गी, जैसे बटोर लाए। अरे तो क्या जानी कहाँ हग्गे, हम कहाँ तक दौरा रहब भाई? अब पिछवा पिछवा, ला यतरा तो तकलीफ करे परी भाई। हे लो, दवाई पकड़ो। जैसे कौनो भैंसी वैंसी गोबर मा? ना भाई, भैंसी नाहीं काम करी भाई, हम पहिले बताइ दी। हाँ। अउर दूबर होइ जाई। जैसे हाथी मोट होती ना, ये का मतलब? हाँ, सही कहो। हाथी एक ठिकाई दे। तो करे ना बड़ा हो जा। बड़ा वतरा नाहीं हो, मोटा जाबो, जंगरा होइ जाई हथिया तना। अच्छा। तब? हाँ। अब तोहाँ खातिर देखो हम का का, कितना जाई, अब हाथी हेरी, ओका अबहीं खच्चर हेरे के, गदहा, दुइ बवाल पालेव तू। तो भाई, अब लड़का हो तो करे ही परी। अरे, मजबूरी है भाई। तब लाओ फीस ऊस दियो। कै पैसा है? अरे अब पहले के 1000 हुइ गए। पहले का 1000? हाँ, अब यहरियन के 1500। तो मने पहले वाले तू का दियो? पहले वाले में भले नाहीं दिए भाई, बताए नाहीं, तू कहाँ जानत रहो यार? अरे तो बतौनी 1000 रुपया हुआ थै? तब ना बताई तो तू जान कैसे पौतेउ भाई? वही तो मेन चिजिया है, बताई तब्बै तो। नाहीं, बेसी रुपया मांगत हो, हम खाली यही क दे पाई भाई। नाहीं तब रहइ दियो भैया, तब ना ठिकाई अब। तब रहइ दियो, हमरे तो जानिन गए। अरे त बहुत ट्रिक है भैया, हम और बताइ द्यो, बस वही जब परपंच नाइ, पैसा दइ द्यो। तब मने तू कुल दुनिया क बवाले बताया, कुल हमहीं खेल संहार करे के भाई, जाब टिकरी, भाड़ा भूती लागी, तब तुहूँ क हम 1000 रुपया, 1500 दी? अब भैया कुल छोड़ छाड़ के 2500 भवा है दोनों के, तोहरे लिए 1500 लइ लेब बस, वैसे ज्यादा कम नाई। अब लड़का ठिकाइ जाई तब दिया। अब ई कौन बात करत हो यार? बात ना सा। बताइ दियो तो ओकर मजबूरी फायदा तोहरे उठावत हो। इहे ठीक, खाली तू दिया हो, ई कै रुपया का है? अरे ई नाहीं भाई, बतौनिया लागत है बाबू, ई तो 10 रुपया का है। तब 10 रुपया दिया भाई। हाँ? दिमाग ना खराब करो बिगाड़ू, का बताई ना दी। दिमाग हले रे गोबरा, दवाई था। ठीक है, जाओ फिर ना काम दुनिया ना। ज्ञान विद्या बताओ, अगर ठिकाइ गा लड़का, हाँ। तो तुम्हें 500 दइ दिया। ना, तू जा अपने गाड़ी में खोस ले, मैं ना, जा भाग सारे बाबा, हमरी दुकान में ना आयो कबहूँ दिन। ना, ये तो हाँ, जा भाग। अब गोंडा चला जाइए। तब का हाँ। काम है तोरे ऐसा लड़पक्का डॉक्टर से। हरामी सारे, चला आवत है, इतना बढ़िया चीज बताए, ढेर कहूँ दुनिया में ना बताइ पौते सारे कौनो डॉक्टर, लेकिन ये सारे हमरा पैसा नाहीं दिहीं। जाए बैठ रही चूसे सार। जय राम। जय राम। और का हाल? बढ़िया है। जय राम। और ठीक ठाक है हाल चाल? हाँ, सब बढ़िया है भैया। लड़के वाले? सब ठीक है। गोबरा? पैर छुअस ना हूँ। हम तो देखबे नाइ करेन। खुश रहो, खुश रहो। खुश रहो भैया। और ठीक है? और सब बढ़िया है, अपने बताओ। तब भैया आए ना, वो पंडित से दिनौना निकलवाए लिया ना। अच्छा, अच्छा। तो हम कहन, आपका सूचना दइ दी। नाइ, नाइ, जरूरी है भाई। गाड़ी, घोड़ा, गोला, तमाशा। हाँ। और कुल बनवावै का है हम्में। नेउता उता बंटवावै का है, हाँ। क्या है हिमा? दिन ठिकाना सब लिखा है। लिखा है यहाँ पे। और देख कै तारीख के है पप्पा? कारण और कुल पढ़े हो देखत्यौ नाहीं, हले। हम पढ़े हैं जौन देखी। 6 अप्रैल के? हाँ। लियो। 6 अप्रैल के है, 6। 6 अप्रैल के? हाँ। हाँ। तो ठीक है। अब जाई हमको बरे गाड़ी औ खाना बनावै वालेन का, गोला तमाशा। हाँ, हाँ। औ कारड छपवाइ के औ बंटवाइ दी फटाफट। हाँ, ये कुल तमाम आप अपन फिट कइ लियो। हाँ। गाड़ी घोड़ा बनाइ लियो। हम जाए थे पप्पा घर में, ना तो हम काला हो जाब। हाँ? कहाँ है घाम है रे, काला हो जाबे? नहीं, आजकल का लड़को अहमियत क्या जाने को तोहार असरिया ना लाग जाए ओकरे। असरिया नहीं। हाँ। जब से शादी तय भई, हाँ। मूड़े मुतत है। सब लड़कन का तनिक भर कहा सारे कि भाई छटा कोई चीज कह दे तो नहीं सुनी। भैया, जवान लड़के काम धंधा नहीं करते। इहो बतिया सही बात ह। तब चली था भैया। तो चलो चाय पानी पी लियो। नहीं, चाय पानी हम भैया, ना हमरे पियो। नहीं पीबा। अब चले हम दियो। का कुछ बनवावै छकावै का है, और वो था दियार और चली था। अच्छा, अच्छा। हाँ। जाओ। चलो ठीक है। अरे भैया, संझा सुबेरे आधा आधा गोली पीस के दइ दियो। लड़के हुए भाई, उनके होइ जात है जुखाम बुखार। हाँ, कइ साल के है? ना, उका एक काम करो ना, ले आओ ठंडा पियाइ दियो तो, ठंडा जौन एकदम जाम होइ लायक पियाइ दियो, बस ओकर कल्याण होइ जाई। ठीक है, ठीक है ना? और कोनो तकलीफ होई तो बतायो। ठीक है, रखो। नमस्कार। नमस्कार। पैसा दिहो नाही? पैसा तोहार मिल जाई डॉक्टर, चिंता ना करो। अरे दवाई जौन बतायो, हाँ। हेर के लायन। हाँ। और लड़िका के दिहेन। हाँ। आराम होइ गए। तब? और जौन है ओके सदियो तय होइ गए। तय होइ गा सदिया? हाँ हो। तब तो अब दइ डारो यार, 5000 पहले वाला और अब की वाला दइ डारो। अब रुका रहो डॉक्टर, जस कुल बर्दाश्त किहा रह्यो, वैसे तू रुका रहो थोड़े टाइम और, शादी बाद पूरा भुगतान दिया दी। तो ये जैसे चूस ले रहा हो बैटरिया, हाँ? बैटरिया चूस ले रहा। ऊ गयन, ऊ नाहीं पाएन गदहा वाला। हाँ। खाली वो हथिया को बरा, हाँ। और दवइया। अच्छा। दोनों मिलाइ के और कैप्सूल बना देना आता था। अच्छा, अच्छा। और वह खाइस। हाँ। 4-5 रोज। हाँ, हाँ। बिल्कुल चंगा होइ गा। अरे तो हमरे यार डॉक्टर मिलान दास, हमरे और बता, गदहवा बहुत हेरेन, नाहीं पाए। नहीं, अगर उका पाय जात्यो, तो जौन सिनोक धड़कनवा रहा, अच्छा। वो ज्यादा काम करा। अच्छा, अच्छा। हाँ। तो बहुत परेशान भेन, तब का करी? हले, कारड दिया है तुहैं लड़का। कारड? दिया, हाँ। ये तो जांघा जोत मा होत है। हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा। तो ये लिखा है ना? हाँ, हाँ, लिखा है यार। लयपरा देवी यार, लड़की के नउवा नाही ठीक परत। अरे तो हमरे मर्जी लड़की के नाम रही, हाँ। अब जो लड़की के नाम रहा, हाँ, वही हम्में दिहिन इतना बड़ा पन्ना कुल, वही दिन तारीख, फल फलूट। अच्छा, अच्छा। और ले गया दुकान वाले के यहाँ, कारड छाप के दे दीस। अब तो जाई ये बताओ, भागा। ई दुल्हनिया के नउवा लिखा है लयपरा देवी, तो ये बगलिया दिल लगनी काउ लिखा? दिल लगनी? तब? मिस्टेक होइ गए हो। बगलिया दिल लगनी लिखा, बहन दिल लगनी। तब दिल लगनी बहन ना होइ हो। होइ सकत है उही क बहिन होई। बड़ी छोटका लिखा है। छोटी बहन दिल लगना, बड़ी बहन लयपरा देवी। यह मतलब तब दुई तीन बहिनी वहाँ है। अच्छा, अच्छा। हाँ, तब बड़की का लयपरा होई और छोटकी का दिल लगना होई। हाँ। तो दिल लगना आउ नउवा फिट परी, कारडो दिल लगना ही कराइ दी हो। नाहीं अब कुछ ना कराओ, ई सब ठीक है। एकर सारे गोबरा कइ राजनीति हुई, तोहरे लड़को, हाँ। कि हमरे मेहरारू नउवा तो सलियो लिखा दिया, तो पहलेन से गच्च रही। यह मतलब। हाँ। तो जाने रहो डॉक्टर, पहुँचै के है भाई तुम्हें। नाइ, नाइ, पहुँचब, जरूर पहुँचब, हाँ। अब इतना मेहनत कइ के आयो है। बस, और तो पहुँचब। पैसा से तू बिल्कुल चिंता ना किहो। तो जैसे तिलकिया हियाँ लेबो कि हुआँ लेबो? तिलकिया हुएँ लेबो। अच्छा। हाँ, का करे घरे डबल खर्चा करी भाई। तो वो मुंह दिखावा दिए, थोड़ा दिक्कत है। ये का? जैसे तू आए रहे तो लिखायो नाहीं रहा हमरे, हमरे लड़को के सदिया मा। अरे तो हम कमजोरी रहा, हमरे डॉक्टर नाहीं पैसा कौड़ी रहा भाई। चलो ठीक है, जौन अच्छी जुरी अपन 11 रुपए 21 लिखाइ दिया भाई। लिखायो चाहे ना लिखायो, मुंह देखो वो कोनो खटका नाहीं हम। हाँ। खाली मोहरो पायो, हाँ। और बराती चलै के बा, जाने रहो। बरतिया चलब। हाँ। जयमाल वाला है? तब अब मने कौन में राखी? सब ठीक है, कैमरा वैमरा बनाए, ड्रोन उरोन कुल? सब फिट, कैमरा बनाए लिहन। अब खाली दुई चीज है रख है। हाँ। अब वही बबर्ची नाई पान है खाना बनावा वाला। अच्छा, अच्छा। और गाड़ी नाई पान है, वही तो कौरा ये जाए। बताओ, जब बरतिया हम चलबी, तो एका लिहा चलब? बरतिया में एका का करे ले चलबो भाई, सुई दवाई? ना, जैसे कि केउ बीमार हो जाए, तो दर दवाई दे देबे, हमरो कुछ, हाँ, फायदा होई जाए। बात ठीक है, गर्मी के सीजन है। हाँ। अब बेटा, हाँ, तमाम बराती जइहें, अब भाई अंचक पंचा खाए लिए, पेट, हाँ, झरे लागे। पेट झरे लागे, अब मान ली लड़किये बैठी स्टेजवा पर, हाँ, वही के पेट अब खराब होइ जाए, तो उठ के वहीं से जाए तो बेइज्जत होइ जाए, हम सुई लगाए दिए अब। यह मतलब, और घर के डॉक्टर वो। तब? फिट रही, लिहा चलो भाई। बस। भूले ना, उधर दवाई और एडवांस में मंगाए दियो। वो है हमरे लगे। और झोरा भर के डिक्की में धरे रहो। हाँ, हम मेल लेके चलब, काहे से कि मेहरारू लबला भई होत ही, वे चाट फुल्की लबर लबर खाई लेहैं, हाँ। अब पेट खराब हो जाई, उल्टी ना दस्त आवे, पेट झरे लागे तो भाई बेइज्जती होत है ना। क्या मतलब? तब। और जब ई होई कि डॉक्टर अपने तरफ से बिगाड़ू लेके आए हैं भाई, तब तो इहो हमरो मान सम्मान बढ़ जाई। हमार एक ठो अलग कुर्सी लगा द्यो, ऐसे लिख द्यो डॉक्टर पोस्टर मा। हाँ, हाँ, हाँ। बस, बस, बस। वो टेंटवा बनाए तो कहना, सेल्फी खींचे वाला, ऐसे बगलिया ऐसे बनवाए दी। हाँ। और वही बगलिया तोहार लगवा, हमार, दिया। लगवा दियो। एक ठो टेबल, हाँ, एक ठो कुर्सी। और एक ठो अगवा, ये सब छोट का पोस्टर, लिखा रहा है डॉक्टर। हाँ। बस, बस। फिट रही। फिट रही। तब जैसे बरतिया तो चलही के तुहें है। हाँ। तो दुलहिन का अपने लयायो, तनी हमरे घरा छोड़ देउ दुल्हवा सजी तो। बा, दुलहिन का काव लइके आई भाई, हम कहूँ जाए ना आए दी। दुल्हवा सजी। हाँ। और जो हमरे बरतिया लौट के अइबा, हाँ। फिर आपन बैठाए लिहो और घरे चलो। हाँ। चल अच्छा ठीक है, देखा जाई। हाँ। आओ ये अच्छा। लेकिन हमरे दुलहिन बहुत परेशान हीं कि डॉक्टर इनका कह दियो चलिए। हाँ। हाँ। नाई, नाई, उनके थोड़े दुलहिन के डिलीवरी उनही तो देखिन। तब अब भाई कुछ बातचीत भवा है मन मा, तब्बे तो कहीं कुछ मोह मोहब्बत पाए। वह है। तब? तीसरिया दूसरिया सरवा आ रही पेटवा। हाँ। हम हुआँ रह रहे नहीं। तब तू ऐसे का कर रहे हो? हम ऐसे बैठ के मतलब देखत रहन, कोनो अनसन ना हो जाए। तू बहुत ऐबी डॉक्टर हौ, अब छोट हौ, कुछ बोलित रहा ना, हम तुम्हें का बताई हाल। अरे बिगाड़ू भाई, अब एक, हाँ, बात ना करो। मेरा दुलहिन मेरे पेट जब सरा रहे तो तोहमे का, ताक रहे हो? कुछ नाई ताकत रहे, पर्दा लाग रहा, रहा जालीदार। तोहार नाई कमी, तोहरे वादवा कमी है। अब का करी, डॉक्टर, हाँ, है तो करही परी। जाइत है हम, हाँ, वो खनवा बनावल का बनाए दी। अच्छा। और गाड़ी कह दी, कै गाड़ी कह दी, 51 कह दी हो? 51 से कम का रखबो यार? हाँ। तब? और जाने ना है, हाँ? एका तो छोड़ो, और तोहरे मेहरारू तो सिर्फ छत दे दिए कहने, और जब लेडीजिया आवत ही ना, तो अलवा ही झूठा ही पेटवन लगाईथे। हाँ। हाँ, कि यहीं आला लगाई, वहीं लगाई, यहीं लगाई, मतलब वही बहाना एक ठो। अरे डॉक्टर भाई, बड़ी मजा है दोस्त। रकम रकम के। चाहे जा। तब? अब केउ बोलि नाहीं सकत है, उनके मरदवे बैठा रहते समने में। अब भाई का, अगर कुछ कहबो, कह दे, "जाओ बाबू, हम देखबे ना करब।" सही है। तब? और ओइसे डॉक्टर है नहीं आरी बगल। है ना। अच्छा, जाइत है ना? जाओ, जाओ, तब जाओ। बारात भूले हो ना? अरे बिल्कुल नाई, हाँ, तोहार बारात तो भूल जाई? कहाँ शादी ब्याह तय कइली है तो? पेट बहुत कस के पिरात है भैया, का बताई यार। ए या डॉक्टर, यहीं लाओ दवइया ले लिया यार। चल, चल, ले चल। के जीती और के जीती मैच? बढ़िया बढ़िया, पूरा फिक्स। नमस्ते डॉक्टर। नमस्ते, नमस्ते भैया। डॉक्टर, पेट बहुत कस के पिरात है यार, एकदम हालत खराब होइ गया। नौता बाँटत बाँटत जीव कच्चा होइ गया है घाम में। सही बात है भाई, जब, हाँ, ब्याह शादी ठान लियो ना, तो साला देहिया देहिया नाई रह जात। देखत हो का हालत हो गया। अपने लड़का के हम शादी ठाने रहन भाई। हाँ। चलत चलत भाई दुई अंगुर खियाइ गे गोड़वा। हाँ। फिर से चमड़ा लगवाएन बहरे से भाई, यह जंघिया के चमड़ा कटवाए के लगवाए। देखत हो चप्पलवा कौन मेर होइ गया। तब अब यह चप्पलवा ना पहरे होते तो खियाए जात गोड़वा भाई। खियाए? चप्पलो देखा था? खिया गया, नवा नवा लिहा ना। देखत हो या भैया, हमरे करिया होइ गए दौड़त दौड़त। ना, करिया तो वो जन्मजात होत है। नहीं, बस पहले गोरहर रहे। ई नौतवा बाँट हम ना मानब, डॉक्टर हम कि तू हो यार? नहीं, तू ही। करिया जन्मजात होत है सारे, करिया जतना होत है, सब सारे जन्मजात होत है। हाँ, ऐसे ही। तब तो कैस, कौन कौन दिक्कत है हो? अरे दिक्कत नाहीं, बहुत दिक्कत है, बहुत तेज पिरात है डॉक्टर। तीन जगह ही शौच किहिन। अच्छा, तब एकर पेट झरत है ना? हाँ। लूक लाग गए है। लकार गए हो है? हाँ। तो भाई, उ तो बहुत छोट सिस्टम है। वो काला ना पकड़ लिया, ये क्या नाम है, जो तो सो या लाई। अब भाई, कई दिन बाँटे के है? 2 दिन कि 3 दिन? 3 दिन। 3 दिन। एका संझा सुबेरे एक एक गोली, हाँ, गरम पानी के साथे खाई लियो, और ओकरे बाद ही चाउमीन कहूँ मिली तो ज्यादा ही, जैसे उ लाल मिर्चा होवत है, इतना कुछ छोड़ के दे दियो, पेटवा एकदम काट के बढ़िया सफाई निकाल दी, बस फिट हो जाए। सही में डॉक्टर? हाँ। सही कहा। ठीक है। तब ठीक है, ओका चाप के खाओ। बहुत बढ़िया जगह ही दुकान करे हो भैया। का करी यार, सटीकता से ही परा तो खोल लिहन। कहाँ रहा था? यही बगलिया भैया रहता, अकिल कटवा। अकिल कटवा? हाँ। अकिल कटवा रहा था। अकिल कटवा तो हम बिगाड़ू के यहाँ शादी करी था भैया। बिगाड़ू ये तोहरे सदिया करत हो? हाँ। हाँ। यह दे कार्ड दे गए भैया या। अच्छा। देखो या, देखो। हाँ हो। लड़किया के नमवा लईपरा देवी है ना? हाँ। हाँ, हाँ। तो वह तो हमार बहुत खास आदमी होय यार। तो वो नहीं है अभी। उनके घर के बात हम काव नाई जानी। सही में? सात पुश्त से जानीथे, बाप दादा से लइके जानीथे भाई। कैसा, ठीक ठाक है? अब खानदनिया तो भाई बहुत उच्च कोट का है। हाँ। खानदान बहुत बढ़िया है। वह बपवा काला है, लेकिन लड़कवा गोरहर। हाँ। लड़कवा ठीक है? अब का बताई यार, अब नाई ठिकात है कोनो चीज कहत ना, केउ के बारे में है तो का बताई। नाई, नाई, यही ठीक नाई परत जैसे। अरे, अब यही भाई, लड़का और लड़की के अगर दुइ जगह होत है तो का नाई काटा जाता है। नाई तो अगर कुछ होए तो बताइ दियो, उससे का होता है? अब बताइ दियो भैया, लेकिन इज्जत बच जाए अगर कोनो बात होए तो। कहूँ, कहूँ ना तो कुछ कही। अरे, हम का करे जाब कहे भैया? ऐसा है, लड़कवा के बहुत रोग है। सही में? पता नहीं कितना दवाई हमरे हियाँ से कराए चुका है भाई। लखनऊ और कुल पता नहीं कहाँ ले गया रहा, लंदन वंदन। खेतवो तो बेच चुका है। खेतवा में तो कमी है नहीं ओकरी। हाँ, नहीं, खेतवा। बहुत दवाई कराइस, बहुत। अब का बताई, रिपोर्टवा ना आए है ना, दिखाइ दीत ना। अंदरूनी कुछ है? हाँ? अंदरूनी। अंदरूनी ना, ओकरे ब्लड कैंसर है। सही में? हाँ। बस ज्यादा दिन के मेहमान ना आए है। तब भाई तो हड्डियान है एकदम से। सदिया काहे करत है कि, हाँ, कोनो मेर के एक ठो लड़कवा पैदा हो जाए, बंसवा चले। बस ये का खातिर, बाकी तो जे करी जे विधवा हो जाए बिटियवा भाई। तब ई तो ना ठीक परत। अब ठीक परत कि सौ जूता मारे वाला काम किहिस बताओ, इतना बड़ा बीमारी और छुपाई ही समय सबसे। वह तो हम कही कि कैसे तय होइ गए भाई, हम जानी जान के करत हो कि ब्लड कैंसर है। बिल्कुल ना जानत रहे। हाँ, हाँ। नाई तो है। चलो ना, सार के लेके नौता उता बहाओ और चलो घर। अरे, हाय काम है, ब्लड कैंसर है, टीबी है साले के, हैजा है। अरे, पूरा बीमरिया वही के है? महेशी है सारे के, का नाई है। अरे, कुछ दिन ऐसा रह के तो एड्सो हो जाई। हाँ, तो होइ जाबइ। तो वह हुए कौन पता भैया, सब वही घेरे है, तो वह हुई। रोगिया दुखिया सारे पता नहीं कहाँ। नहीं करे का शादी ब्याह। नाई भैया, हम तो कहित है कइ ल्यो बाबू, हमरी वजह से केउ का जिंदगी ना बर्बाद। तोहार कोनो गलती नाई है वहमा। हाँ, ये जान लो भगवान मिल गए तो। चलो ठीक है भैया, तब जाओ अपन देख लो अपने हिसाब से। हे, चलो ना घरे। सार के लेके फोन लगाइ के। हाँ। ओकर समझाओ। जो मैं नहीं कर पिया। हाँ, वो जाबे ना करो शादी। अब नहीं उतारता नहीं बाटे को। और जगह बात जगह ये फोन पे समझ उतना कर। पैसा हमार उधार सार नाई दे रहे, अब कैले हैं लड़वा शादी कैले हैं। बड़ी घाम है यार, ई कहो ऐसी बहुत बढ़िया अच्छा बयरियो चलत है। अरे ई फोन केका आवत है हो, समधी हुए हमरे। हेलो। हेलो। जय राम समधी। जय राम, और का हाल है? बहुत बढ़िया, आपन सुनाओ। ठीक है हमरो। अच्छा अच्छा, सब लड़के बाले खुशहाल हैं? सब ठीक है, लेकिन एक ठो बात है भैया। कवन बात है, बताओ? भैया, हम तोरे हियाँ बियहवा कइ ना पाई। अरे समधी, दारू वारू तो नाहीं पिए हौ हो? हम दारू वारू ना पिएन, हम पूरे होशो हवास में बोलित है। तब मने ई का, कवन मेर सब बात बोलत हौ, पूरा सब टेंट घेंट खाना बना लेन, का न्योता तक बंटवाइ दिहन, अब सदिया न करबो, मने कवन मेर शोभा दियत है? हमहू टेंट घेंट सब कुछ बनाए रहे हैं, हमरो बहुत नुकसान भय है। तब कौन माछी बात भाई? लेकिन तू बहुत बड़ी नुकसान हुए दिए से हम कहो बच गए। ई का? हाँ, तू बहुत बड़ा, तोहरे लड़का के दुनिया की बीमारी है और तू आज तक हमें नहीं बताओ। मने हमरे लड़के कवन बीमारी है भाई? ओकरे बहुत बीमारी है, बीमारी कमी ना है ओकरे अंदर। अरे ओकरे कुछ बीमारी ना है, वो खाली दूबर पातर देखात है, वो बचपनइ से ऐसे है। बचपन उचपन से ना है, हमहू पता लाग है। ओकरे टीबी है, एड्स है, कैंसर है, दुनिया की बीमारी ओकरे अंदर है। चुप रहे समधी, ना लेटाइ के मुँह मूत मारब तोहरे हम, मुँह मूत मारब घर आइ के साले। ई कौन बदतमीजी बक्कत हौ? सुन लो, पहले तमीज से बोलो। हम तमीज से बोलित है। ई कौन बीमारी तू झूठा में कहत हौ भाई? हम ना कइ पाई बियहवा, बस। काहे ना कइ पाई बियहवा? अब बताइत तो, दुनिया की बीमारी है ओकरे। हम पंचायत लेके आई तोहरे घरा। पंचायत वंचायत ना लेके आओ और चाहे लेके आओ, जोन डीएम एसपी जेका लेके आवे को लेके आओ, लेकिन हम ना कइ पाई। अच्छा, ई बताओ, बीमारी तू जब देखा आयो और दिन धरा आयो, वह दिन कागज पत्तर द्या आयो, तब तोहरे ना बीमारी देखान, के तोहे बीमारी बताइ दीन? बीमारी हमें केउ बताए दिया। के बतावा, बताओ हमें। बताई के बतावा है? हाँ, बताओ, के बतावा है? तोहरे गउँवा के कुछ जोन डॉक्टरवा ना है? हमरे गउँवा के डॉक्टरवा? हाँ, वहै बताइस है हमें। हमरे गउँवा किनरवा मिला बिलान दास राव के डॉक्टरी खोले है? हाँ, हाँ, वहै बताइस है। अब वही लौंडा है, है ना? हाँ, लौंडा ना है, ओकरे कारमे में है, लड़के हैं। हाँ, हाँ, लौंडा है, 30-32 साल का है। हाँ। तो उन्हइ सार बताइन ही कि ऐसा बीमारी है, ना? तब का? तोरे गाँव डॉक्टर हो के है, दवाई ववाई तू लेत रहे होबो, तब तो जानत हो कि लड़का में कितना बीमारी है। अरे वो मजाक किहिस होइ यार। मजाक वजाक नाहीं किहिस भैया, हम न कइ पाई बियहवा। अब ठीक है, जोन करे को जोन कइ लियो, हम रखी फोन। तू करो ब्याह चाहे लाड़े न करो, मगर बिलान दास का हम फूंक देब डॉक्टरिया सार के, फोन रखो तू। यही लागे जाए तो सार के मुँह में मूत मारब, छोड़ब ना, चाहे जोन हो जाए। ओह नो! चलो धंधा मंदी चलत है। कहो बिलान दास, कितना बड़ा हरामी डॉक्टर हो। यार, हरामी तो तोहरे, हमार पैसा ना दिया। चुप रहा बिलान दास, ना लेटाइ मुँह मूत मारब तोहरे। ए, दुकनिया मा बकचोदी ना करो हमरे। नहीं, ये बताओ, हमरे समधी आए रहे जी? हाँ, आए रहे। तब उन्हें तू का हमरे गोबरा के बारे में बताए? का बताएन भाई, उनका तबीयत खराब रहने उता बाटत बाटत, तो पेट झरल रहा, तो दवाई दइ दिहेन, आपन चला गए। अरे, सदिया कैंसिल करत हैं। ये काहे हो? कहत हैं कि वह डॉक्टर हमें कुल दुनिया के रोग बता दिहिस, ब्लड कैंसर है, एड्स है, ओकर किडनिया ही ना है, तू दुनिया कतना बड़ा बवाली आदमी हो। हाय रे बाप, अरे हम कोढ़िया मर जाई जौ कहे होई भाई तो एका बात। अब विश्वास हमें नाहीं परे भाई। हम नहीं कहेन यार। हे गोबरा, फोन लगा सारे के लगे। का करे फोन मिलइबो? आवे ऐसी। का करे ऐसी आवे यार? हाँ? बताओ का करे आवे ऐसी? कहिन कि बिलान दास डॉक्टर बताइन ही हमें इतना इतना रोग है लड़का के, सदिया नाहीं करा। अच्छा, ई बताओ, हम केहू के जोड़ी भिड़ाई न दियब तो का अलग कइ दियब? नाहीं तो मुँह जमोक यही बतावा है, शादी करे परी उन्हें सार का। कॉल लगा। नमवा कैसे जान पाए? हाँ, कैसे जान पाए? नमवा है तो दवइया ले आए रहे तो बता दिया। ए, फोन लगा भाई। लगा लियो, कौन खटका है भाई? हेलो। ला हमें दे। हेलो। हाँ, डॉक्टर के आओ, मुँह पर उनके पुछाओ सारी बात कि कौन कौन बीमारी बताइन ही हमरे लड़िका के। ना अइबो तो मुँह मूत मारब तोहरे घर आइ का। ये झूठ बोलत है, कहा ना? तब ठीक है, तू यही लागे आओ, मर्द हो तो। ठीक है, आवत है। हाँ भैया, यही लागे आवे परी। कहाँ? अच्छा ठीक, हम जाई दवाई कइ आई। हाँ, वो डॉक्टर, अगर तू हिल गयो बगैर समधी के हमरे आए की तो ठीक नाहीं है। अरे इमरजेंसी है, डिलीवरी। चाहे जितना इमरजेंसी हो, डिलीवरी हो, चाहे जौन हुए। तो संझा बतवाई। कुछ नहीं, हिला के बतवाओ। मने दुनिया जरा से मारे बगदाई हो बियाह हमारे। हम का करे बगदाई? तब क्या यार? बगदाई क्या? अब्बे हमें मुँहे मुँह हाँ, पूछो। हाँ, जो कहूँ झूठे कहिन कि हम बतावा है, उनके मुँह मूत मारब सारे। अब अगर सच ठहरा डॉक्टर, तो ये डॉक्टरिया फूंक देब। हाँ, ठीक है। चाहे कैसे तू कहाँ बिकाई सटाई? जाई तोरे चला। उ झूठ भले हमें कहि दिए, हम कहबे नहीं केन है। आवे। बोला, जुड़ते मारे सारे भड़ाक है। हाँ, आइए, बताओ, इन्हें के कहा रहा? ये नहीं तो कहत रहे। तमाचा मारे, मुँह मार के सारे। झूठ बोला था। अरे, रुकवा बड़की दीदी जा। बतिया फरचा जाए दे। फरचा जाए दो बतिया। हमरे नौता बाटे रहे दोनों। हाँ। भाई, तो उनका पियर झरा रहा। हाँ। आए नहीं दवाई ले, तो ये बखान बतावे लागे कि लड़कवा के कैंसर है, एड्स है, पता नाहीं का अरे मर जाबो, मर जाबो कढ़िया एक सार जो एक है, मेरे तरह झूठ हमें लगाई बताओ। तू ही बताओ भैया, जौन लड़का काहे बताओ भैया? अब कहीं तो हम नाहीं बताने, झूठे कहा थे यार, ये तो नहीं दूसर बताने को भैया, मने हम इनका नाव गाँव नहीं जाना रहे, नहीं पूरा चप्पल से मारब तुका जो झूठ हम्मे लगाई बताओ। मुँह मुँह झूठ बोलता तब भैया। मुँह मुँह हम कवन में ओकरे ऊपर सजा दी, जब वो कहत है हम नाहीं कहन है। तब भैया हम झूठ बोली था। इस सार जा कौनो बप्पा। दूसर चीज पर नाहीं करत हुई 100 भाई। नंबर बलाई था ही लागे, तब अब झूठ 100 नंबर ना बलाओ। चाहे तू 200 बलाओ, चाहे 100, झूठ नाहीं बोली था, तब पूरा शादी कहीं तू नहीं। करे परी, कहा हाँ करबे। हम पूरा जांच करवाए लेबे इनके, तब हम बियाह करब, ना तो नाहीं करब। रुपया के दी जचवा के? हम ए यार, सुनो ई। हाँ। उहे जचवा ला देखाई दो जौन करवाए। हाँ? कौन जचवा? का करे पैसा भाई? तब कहाँ जांच है सरियारी जांच? अरे जौन लेके आए रहे हो लंदन उंदन से। तबकी वाला। तबकी वाला देखो। कहाँ जांच धरा, सारे झूठे बात बनावत है। जांच कैसे? बोखरवे तो वहाँ खाली रहा। तो बुखार सुखार के का देखा, दुनिया के बवाल बतवात है। हम बवाल नहीं बतवाई भैया। ऐसा है भाई, यही लड़का मँ कौनो कसर ना है, बचपन से लइका एकर डिलीवरी तहत हम करवाए हैं, बहुत शुद्ध लड़का है। तब का तू हदी ना कह रहे? जब से पैदा भय है। हे, हे। आग लगावे सारी। आग लगावे आयन है। कैसे ना करबे शादी? हमार भइयो ना साथ हुए। नाहीं करबो तो घर आएगा ना, कहीं नहीं भैया। धनुष बाण लेके युद्ध करके लड़किया ले आइबा। धनुष बाण नाहीं, चाहे ब्रह्मास्त्र चलाए दियो हमरे ऊपर, तू कहे हो। देखो, दोनों जने फुरी फुरा कइ लियो, शादी कैंसिल नाहीं हुई, एक बात जाने रहे हो। शादी कर, सारे शादी कर, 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 कर। शादी हम जब सारे कब कर पाएंगे? कर, कर, मार रे। मार, कहीं रे। अरे, कहाँ बुढ़वा मारा थे सारे, वही बिटिया हुआ है। कर सारे कहीं, कर, तोहरे के होते हुए मारा थे, बताओ, यही कुल लंग लगाई सो ये अरे हमारे ना बात करबो पर। तो लाड़ का ससुर। नहीं, अबही कहाँ गड़बड़ भवा है? ये हम नाहीं कहना यार, करइ सदिया भाई, कहाँ करे रुअक बक है? तब तक काहे झूठ बोली रे? अब चप्पलवा निकाले परी, बात बनावत है अरे भाई। भैया मानो हमार कहवा, ई सरेआम झूठ। चलो, चाहे बोला जोर था। कहे, सदिया करबो या ना? कि नहीं करबो? सदिया करबे। हाँ। लेकिन एक जचवो हम देखाए दो भाई। हम जांच ना करवाए भाई, भकरे कौनो रोग नाहीं है। तब भैया हम बियाह ना करबे। काहे ना करबो? का मरे बीमरिया हुआ तब? मार, मार सार, तमाचा। बीमरिया हुआ? मार, मार, मार। करबे कि नाहीं करबे सारे? करबे कि नाहीं करब, जांच के लिए तब करब। नहीं करबे सारे। हे, ले जा, नहीं करबे। नहीं करबे रे। मार सारे। ले, सुइया ले, लगा दे, मर जाए सार। सुइया ला तू डॉक्टर। करबे कि नहीं करबे? सारे, पकड़ो, पकड़ो। लगाओ, मर जाए, घरे जा, जा। लगा दे करबे कि नहीं सारे? हाँ? भैया, करबे। करबे कि नहीं? करबे। करबे। पक्का है? करबे। घर जाके नाहीं कह दिया तब। अच्छे अच्छे बारात लेके आओ ना। भैया। हाँ। बरात लइके तो दूल्हा बन के आए रे। हाँ, तब ठीक। बनो, दुख धरा है ना? छोड़ा, बाराती आवे भैया, करबे। लेन देन पूरा चाही। हाँ, जौन रहा, वो मिली तुम्हें। हाँ, तब जाओ। ओ हाँ, ओहो, कुल जौन बतिया रहा सही है। हाँ? देखा तो भैया, काव कहा था, समनो काव कही समझो। अब का सही? ऊ कुल बतिया जौन दवइया इन्हें दिहेन ना, दूनों जने आए रहे, ऊ बतिया सही है कि जौन दिहेन ना ठिकाई गया। अच्छा, ठीक। हाँ। अउ डाक्टर मजाक किहिन ना। हाँ। हाँ, हाँ। ठीक है तब। ना। पैर पकड़ लियो। पाए लगी। जय राम बाबू। जय राम। अरे, हियाँ आओ। जय राम, ऐसा कौनो बात ना है, कहूँ बताए ना, आपस के हुए, कौन दिक्कत है हो? अरे, होई तो जा। घर के मसला है भाई। रो ना, रो ना। अब बात फरचावे मँ यहाँ टाइम लाग गए। हाँ। जय राम। सारे निहुर के गोड़ छू ससुर जी के। पाए लगी, पाए लगी। गोड़। गांव के महता हुए ना। और का भाई? तब। जाओ। तब बरतिया आइबे। हाँ, अब। हाँ। कई रोज बचा भाई। सारे हरामी हो, झूठे हमें बदनाम करत है सारे। वैसे हमें विश्वास नाहीं परा रहा भाई। तब? हम जानेन कि मजाक ही नहीं बिलान बप्पा तो घरे कहा रहे कि बिलान दसो ले, इतना लड़चट्टा ना है। तो का कहा थी? अरे सारे काका दादा हुआ, लड़चट्टा हुआ वो। कह रहा घरा की ना। तब रिस मार है, तब अच्छा भाई, तोहरा दोनों जना नहीं सुई हुए, कहूँ पे कुआं चुठे तो मर जाबो। नाहीं तो फरके राखो। घर वाला हो, जाओ। चल ले घरे चल। जाओ। चलो। सारे तरह परपंची है।